रंग बरसे, अरे रंग बरसे, भीगे चुनर वाली, रंग बरसे। ओ रंग बरसे। बोलो, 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 बोलो बलम से, दोनों, दोनों, दोनों हैं बेशरम से, झूमेंगे, नाचेंगे पूरे बदन से। अरे आज इस मैदान में रंग बरसे। अरे रंग बरसे, भीगे चुनर वाली, रंग बरसे। छमक छम छम के गोरी बदन। Remix by DJ Kishan Fatehnagar. Remix by DJ Kishan Fatehnagar. आजा रंग दो दोनों गा, अरे सारा रा रा। क्या सीन है? रुको, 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 सब अपने घर से कलर ले आओ, आज गांव में सबके रंगेंगा अपन। और हाँ, अपना गांव में वो तोतलो सेठ है नी, ओके अभी तक कोई ने नी रंग्यो है, तो आज अपन ओके टीम बना के रंग के आएंगा। हाँ, चलो, चलो, चलो। अच्छा, तू तोतला सेठ के रंगबा की करिया है? तोतला सेठ के जाके कूँ मैं और इनकी ऐसी तैसी कराँ मैं अभी। अरे तोतला सेठ, तू गाँव छोड़, तमारे रंगने आ रहे। और तो दाँव में तो पैदा नी हुयो जो माले लंद दे। अरे तोतला सेठ, आज तक तमे भले कोई नी रंग्यो, पर आज वी रंग के जाएगा तमे। पूरी उनकी गैंग की गैंग है और उनका ने रंगी रंगी पन्नी पन्नी है, तमारे पूरो घस देगा रंगी रंग से भी। माले लंद देदा? ये में इतनी हिम्मत? म्हारे पिता ने भी है वही कि मैं कौन है? अरे तोतला सेठ, उनने अच्छा अच्छा के नी पकड़ पकड़ के रंग्या है, मान जाओ, तम घर में दुपड़ जाओ। अच्छा, तो तू म्हारे तो फत्तू समझे, तो मैं धर में दुबा जाऊँ? मैं तो बेला एला थोड़ी है। वो तो म्हारे मालम तम बेरा नी है, पर मान जाओ, तमारे आगे से रंग देगा और पीछे भी रंग देगा। अच्छा, तो म्हारे रंग लगाएथा वो आदे थे और पीते थे। अरे तोतला सेठ, तमे रंग देगा वी, मान जाओ तम। सही बता लेते, फिर मैं दुबल जाऊं। आज तो तेरी जे मौत हो। No, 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 no. अच्छा, तोतलो सेठ म्हारी बात नी मान रियो। अब तो मैं आगे देख रहा घूम के। तो कहाँ जा रहे? तोतला सेठ के रंगने जा रे, आज रंग रंग के घस देंगा पूरो हम। अरे नी, आज हम ओके रंग रंग के भूत बना देंगा। तोतला सेठ के देखो, आज तक कोई नी रंग्यो ओके, पर मैं रंगूंगा। आज तो बस मिल ही जाए वो। हाँ। हाँ, मैंने देखो तोतला सेठ के, कुर्सी लाके बैठो तो बाहर, पर अपने देख के भग जातो वो, तो मैंने ओके घर में दुपाड़ द्यो, अपन सब मिलके रंगां चलो ओके। आ जाओ, चलो, चलो। चलो, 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 चलो। ओए, धीरे, धीरे आओ, धीरे, धीरे। किनंगो, तोतलो किनंगो? रुक जा, रुक जा, म्हारे खटखटाने दे। यार, गेट केने खटखटायो? होएगा के का छोरा छोरी यार। हो। म्हारी बात सुनो, तमारी किना तोतलो सेठ नी आएगो। तो मैं जाऊं, ओके पैसा को लालच दूंगा और बाहर बुलऊंगा। अपन रंगांगा फिर, है नी? हाँ, हाँ, हाँ। जाऊं मैं, नी? तम यहीं रुक जाओ। तोतला सेठ, कितना 2 लाख देना, 2 लाख रुपए ले लो। लो। म्हारा 2 लाख रुपए ले आयो कई? हाँ। अरे वाह यार। राम को, राम को, राम को। तोतला के रंग दो। ए, तोतला के रंग दो, तोतला के रंग दो। रंग दो, रंग दो, रंग दो, रंग दो, रंग दो। No, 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 no. अबे, तो लुतो। तुमने सबने मिलते तोतला थेत तो लंद लदाया, अब तुम्हारी थेल नहीं है। पहले तो तू मेला 2 लात दे। क्यों, माइला 2 लात ले भी लेते ही 2 लात ले। अरे रुक जा, रुक जा, तोतला के तो बहुत मारा है तुम। अबे थाले, तू मेली नतल तलेदा, अभी बताता हूँ लुत तुझे। अरे नहीं तोतला थेत, मैं आपकी नतल नहीं तल रहा हूँ, मैं तो जन्म ते तोतला हूँ, मेला बाप भी तोतला था, मेला दादा भी तोतला है, मेला पूरा खानदान तोतला है। हाँ, हाँ, सेठ जी, सच में तोतला है। एक बार मेरे दादा ने तो दाना भी बना दिया, दादा लाए, मेला। अच्छा, चल, ठीक है, ठीक है, पर ये बताओ, सबसे पहला मुझे लंद कितने लदाया? तोतला थेत, इतने ही लंदवाया आप तो। और इसको ले लो अब लपेटे में। अरे, तोतलो सेठ, कृष्ण भगवान। आ जाओ। No, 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 no.